कायो मुन्नी भाभी, का अतरा वेगी पूजी रहा थे गोरधन बावजी है? काई करूं यो फत्ती जीजी, सोरा, अणा सोरा सक्कर में वेगी पूजणा पड़ रहा, के भूख लागी री, भूख लागी री। मैं कीधो अबे सोरा ने भूखा राखूं, गोरधन रोटियां तो वणीस गई थी, अणती पूजी दा मैं। थे नी पूजी रहा के अबार? और मारे तो हाल तो रोटा रा पत्ता ही कोनी। मारी भी भाभिया कण क्यां गई दोई रोटा खावान, तो अबे आइन करेगा। कायो घणो वेगी चली गई नी थारी भाभिया रोटी खावान? काई करूं यो, दुखी हूँ मु तो सब आगे, झट हारे मेल दे थाऊ रह्यो मन तो। ओ, जदी कोई नी तो। तो कई वणायु थाए? कई कई वणायु देखो, गुलाब जामुन ने पेड़ा नी तो सब वणी दन बांधी लीदा ता दिवारी दने। अने आज वणाया तो आलू वड़ा वणाया ने, भुज्जा काढ़िया ने, पुड़िया काढ़ी ने, कद्दू रो शाक वणाई ने। अच्छा, भुज्जा काई रा, गलकिया रा गया कई? हाँ यो, गलकिया रास करिया। कई मरसा रा करना था, पण मरसा सरखी घणी कूड़े लागी देवी। अणे ती गलकिया रास करिया मैं तो। हाँ यार, मारो शौक होई रो के बढ़िया भुज्जा करूँ ने आलू वड़ा करूँ, पर मारी भाभी आवे जीजी अबे। हाँ, हाँ। कई गोरधन बावजी थेप्या ता जीजी, थे आया ता कई? नी आई यार, मु तो। कण कणे थेप्या आई? अच्छा, थे नी आया ता, मतलब अणा मांगी बुआ ने कमला बुआ, अणा थेप्या वे कई? हाँ, हाँ, ईज थेपे और किने आवे थेपता बके लक्कण ती। कयो मुन्नी भाभी, ध्यान राखजो, थाणे घरे ई सोरा फटीको नी फोड़ी जावे, हुतरी बम, नी तो आखु घर सभी जागा थाणे गोबर ती। हाँ यो, पर अणा सोरा रो दुख है, रोज एरा पीए पप्पा रोज रात 11 बजे तक जागे यार, दिवारी राते, आज पड़वी राते। अरे सोरा 11-12 बजे तक आइन फटीका फोड़ी जावे। पोर का हुई गया ता तो 12 बजे आइन फोड़ी गयो। ने आ नाम साबितु घर। हाँ यो, हावरियो मारे घर आंगणे नी थेपे, नी तो मारे ई सोरा नाम वगाड़ो कर दे। ते ध्यान राखजो, राकेट नी भरी जावे घर में। हाँ, नी तो विस्तर विस्तर पड़्या रेवे, सब भरी जावे। हाँ, हाँ, एक तो ई सोरा माने भी कोनी, नवा नवा फटीका साल्या, राकेट लावे, ई कई तड़तड़ लावे, चॉकलेट बम लावे और तो और फूलझड़िया ने अनार ने झाड़ ने तो भूली ज गया सब। हाँ यो का, मारो सोरो ऊ अनिल रा फटाका देवाड़ो, अनिल रा। मैं कीधु बढ़िया गनन चकरी ले के तगारी में घुमावा विने, आपणे नानो भाई भी देखे के, पर नी, अनिल रा फटाका लो ने हुतरी बम ले, देखो तो जीजी, हुतरी बम। ओ भाभी, कसी बात करो थे, हैं? सोरा हुतरी बम हाथ में फोड़ ले, हाथ में। भाई, मने तो देखी ने ज कणखा वे भाई, हाथ में फूटी जावे तो कई वे अनार। मालम कोनी, काले परसों दन ऊ, कई नाम मेरू मकोड़ा, मेरे हाथ में झाड़ छूटी गयो के? कोनी मकोड़ा रे, कई तो छूटी कायो? अरे, ठेंटे मारू तू, मेरे दोस्तां ने बताड़ू तू, देख, मो हाथ में अनार फोड़ लूं। ने जोई हलगावी तो, वो अनार फूटवा वारो तो, मालम नी थी। तो आखो हाथ बोट वई गयो वे तो। भाई, भाई, अबे कशा फटीका आवा लाग्या। ई गोरधन बावजी अबे तो वाट में थेपा परा, नी तो सोरा आईने घरे ज बर्बाद कर देना। सोरा ई तो अबे अशा करे सोरा है। ए यार, ई बाण नी टकी रहा यार, कई जुगाड़ लगावा यार। अरे बाण के टके के, भले ते एक हाथ अतरू जाड़ू वणे तो तोई नी टके। अरे कई अबारी गिल्ला गिल्ला है नी यार। हाँ यार, गिल्ला गिल्ला है, गोबर भी घणो हल्लो वई रो। एक तो यहाँ टेगड़ा ध्यान राखणो पड़े, टेगड़ो आइन साटी जावे यहाँ सब। हाँ, हाँ, टेगड़ा तो आवे सरी, वणा ने भूख लागे। हाँ, अने दो तीन दिन केड़े गोरधन बावजी रो पत्ता ज नी सालेगा। का? कई वेगा? अरे, लोको ट्रैक्टर काढ़ी जागा यो, नाम सप्ता सट कर देगा। अरे, काढ़नू पड़े हो, पेला जमाना में तो अणा ऊपर गाया दौड़ाता, धड़िया करीने। अणा ऊपर तो कृष्ण भगवान सराता गाया, अणा ऊपर ज तो सराता गोरधन पर्वत ऊपर, अण ते अणा ऊपर काढ़नू पड़े। हाँ, हाँ, हाँ। यो पड़वी वई, या पड़वी काले ज वई जाती, पर अणी गरण रे चक्कर में या पड़वी आज वई। काले ज काम ती निपटी जाता। अरे पर हवियो, एक तो दिवारी दन राते जाग्या, वण दन थाकी गया। सामान है, रोटा होटा कर्या ने भुज्जा भुज्जी कर्या ने आज फेर काले वई जाती पड़वी, फेर ज्यादा थकेलो वई जातो। अणती एक दन छोड़ीन वई नी, तो थोड़ो थकेलो कम जणावेगा। हाँ, या वात भी सही है, नी तो घणी थाकी जाऊं हर साल मु। बोला कोनी, घटेड़ू बई जावे मार तो। वाह, सालू मु। ओहो। दोस्तों, राम राम। वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब ने आपने ने आपरे परिवार वाला ने दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि आपको आज मालूम है जे के पड़वी है, तो आप भी गोरधन पूजा जरूर करें। और बच्चों को भूख लगे, पहले गोरधन पूजा कर दें, बाद में अपना काम कर लें। हैप्पी दीपावली।